Migizi Anishinaabe Ojibwe dibaajimowin. Gchi-mewzha apii adewin giinwi gda-gchi-nishinaabeg giishkowaakading. Miinwaa wiinwaa gii-maakadaagewag zhiingendamowin miinwaa aanoodiziwin. Shkiizhigong gaawiin gii-waamdasiinaa ezhi-gnaajwang enji-maadkimigak. Miinwaa miigwewinan miinwaa etegin gaataayiing wiinwaa. Wiinwaa gii-ni-zhichigewag daapnamwaad washme menezwaad. Daapnamwaad aking, biishing miinwaa jiwnaang. Daapnamwaad maadziwin wiikaaneyin miinwaa dawemaayin. Miigweyaad giizhaawenjigewin, nesayaad e-gii-nishkowaad. Aanjtoowaad kidwinan edming wii-naandwegeng. Biinish e-ni-zhisnog mishnaa da-adeyimwaa. Bangii bebangii. Miinwaa dash gii-ni-zhiwebad. E-naagdawenjigejig aking, jiwnan, gamingon, noodwin, giw jiwnaang shkodeng. Waabanong miinwaa dash nikeyaa e-niigaanzijig dibaajmaawaan bemaadzijig. Aaniish wiinwaa gaa-zhi-nishnowaad enizhaawaad. Mii yaad bebkaan ngoji wiinwaa da-adeyim. Nikeyaa zhaawanong, mnidoowan ezaakiingin, mtigoog, mshkikiin miinwaa waaskonesan. Miinwaa gii-kidwag nwewinan, naandwewin, nbwaakaawin. Wiinwaa gweshkwaadmowaad datagaaning kiiba aawin kipsheng. Aking gaataayiing wiinwaa. Naasaab owe pii wesiinyig mnidoog gii-maawnjidiwag. Dibaataanaa aaniish wiinwaa gii-nsigaazwag nishaa. Gaawiin wii-zhaabwiiyeng. Miinwaa aaniish wiinwaa da-mshkikiin gaawiin nachigaadesnoon, dash eta daapnigaadenoon ezhi-zhichgeyaad. Miinwaa aapji gaaskaate enji-giishbakideg. E-niigaanzijig maadkimigak miinwaa bzindawaan e-naagdawenjigejig. Mnidoog eyaajig dakamig miinwaa mnidoog wesiinyig. Wiinwaa gii-zhichigewag ji-gaawiin tesno zaagidwin biinjiyiing bemaadzijig. Miinwaa owe bemaadziwin kaak wii-aanjigaade pane. Migizi e-aawid migizi gii-bzinje miinwaa waamjige weweni. Miinwaa gii-moozhtoon da-adeyim mooshkineg gaagiidzing. Gii-dakii niigaan miinwaa gii-kida, zhe geyaabi te zaagidwin aking. Miinwaa gaawiin akina gegoo gii-naajchigaadesno. Daga bgidnishin wii-zhinoomoonaa miinwaa ga-mkaan. Niin da-bzike noojbiming biinish bebkaanzid bemaadzid. Miinwaa da-gwaab nooj waasa, dash bebkaad shkiizhgon maadkimigak. Daga bgidnishin wii-bzikeyaa baazjayiing, bgidnishin wii-zhinoomoonaa. Owe akina gaawiin naajchigaadesno. E-niigaanzijig maadkimigak gii-dakendaanaa Migizi gaa-kidad, miinwaa nkwetamoog. Bemaadzimgak aki giishwaakde. Kita shkiizhigon naagdendaanaa waaskoneg giizis. Aaniish giin waa-zhi-waamdaman? Migizi gii-nkwetam gaawiin gegoo nenzid, da-adeyim da-aawnoon da-shkiizhigon. Niigaanzijig maadkimigak gii-kidwag. Ga-miingoo niiwin giizhgak wii-mkaman zaagidwin miinwaa adewin nini. Miinwaa wiinwaa nda-ayaanaa gaanan maanda aki. Apii giizis bi-mooksed, apii ntam giizhgak, Migizi gii-ni-maajaa miinwaa gii-ni-bzike waabdang miinwaa boonii. Wiin gii-debwendam. Owe wiin wiiba da-mkaan miinwaa da-bi-bskaabii. Niigaanzijig maadkimigak gii-gchi-nendamang giw e-gwekwendamowinan. Gii-ni-bibza miinwaa bibza, dash wiin gii-waamdaan gaa gegoo, dash adewinan owe gaa-naajtoowaad wii-bzindamowaad. Wiinwaa da-nagamowinan, gzhaawendamowin miinwaa gaawendamowin. Baamaa giizis gii-niisbizad, wiin gii-ni-bskaabii niigaanzijig miinwaa gii-kida: Niin gaawiin ngii-mkaziin gaaden debwewin nongo. Dash waabang nga-bizike nooj shpiming, nooj piinish gaa-zhichigeyaanh nongo. Dash eko-niizhing giizhigak gii-nichiiwad. Migizi gii-ni-bizike miinwaa. Miinwaa gii-ni-bizike zhaawnong nikeyaa. Miinwaa gii-ni-bizike gichi-shpiming miinwaa shpiming. Dash akina gaa-waamdang gijeying odewinan miigaadwad wiinwaa. Gchi-gjitood wii-biziked nooj shpiming, eta gii-waamdaan miigaadwin bidek akina niiwin nikeyaa. Wiin gaawiin gii-mkaziin gegoo nikeyaa zaagidwin. Miinwaa gii-ni-bskaabii niigaanzijig matkimagak. Da-odeyim mooshkine nisaadendamowin. Apii gizhebaa giizis gii-bi-mooksek nsing, Migizi gii-gchi-nese. Wiin gaawiin wii-bizikesii akiing. Dash wiin gii-daapnaan zhichigewin miinwaa gii-miigwen da-kidwin. Wiin gii-nanaajwetoon. Wiin gii-maajaa biziked epangishmok nikeyaa. Gii-nendam wii-biziked nooj shpiming dash zhaazhigwa, ni-naabid waasa ezhi-shkitood. Dash miinwaa wiin gii-waamdaan gishbakdek miinwaa aakoziwin biinjeying odewin ninwag. Wiin gii-ni-bi-bskaabii niigaanzijig matkimagak. Miinwaa dibikak gii-migesing: Gaawiin ngii-mkaziin gegoo nikeyaa zaagidwin odewining bemaadzijig nongo gegoo. Niigaanzijig gii-kidwag: Dash giin gda-yaan bezhig geyaabi giizhigak. Apii giizis gii-mooksed niiwing miinwaa shkwaach gizhebaawang, Migizi gchi-yekozi. Wiin gii-maajaa miinwaa gii-ni-bizike nikeyaa giiwednong akiing. Wiin gaawiin gii-bizikesii gchi-shpiming gaa-zhichiged zhaazhigwa, dash besho dakamig. Dash apii ekwaakwak biboon giizhigak gii-shkwaasek, gii-nendam wii-biziked geyaabi debnak. Dash zhi-yaang bagosendaasnok. Da-shkiizhgoon gaawiin gii-nagadenziinaa gishbakdek. Dash gii-waamdaan shkode niigaan. Wiin gii-nendam da-shkiizhgoon gii-giibaazmigoon, miinwaa e-waamdang gii-bebinaagwad. Gii-ndakenjige miinwaa gii-ni-bizike nikeyaa shkode. Wiin gii-waabmaan gwiiwzens miinwaa da-noosman, niizh e-giiwsejig. Gwiiwzens gii-ntaan wiin nitam waawaashkesh miinwaa gii-daapnaan maadiziwin. Miinwaa noos gwii-maajtaa wii-biinaad wesiinyan. Gwiiwzens gii-kida: Taga ke-baabiitoon. Nookmis ngii-wiindamaag owe apii daapniming maadiziwin, giin aabdek gwii-nanaajtoon owe mookmaan. Aawan giinwi wii-zhichigeying aawying bemaadzijig, gaawiin eta wii-daapniming, wii-yaaming miigwewin. Gwiiwzens gii-binaan mshkimde. Nookmis gii-miingonaa miigwewin semaa. Noos gii-binbise miinwaa gii-maajii-zhoobiingweni. Dash gii-zaagjignaan semaa, mii gii-kida anamewin miinwaa gii-toon shkodeng. Migizi gii-ayaan akina maanda bwaajgewin. Miinwaa gii-ni-bizike gchi-getin ko gaa-zhichiged. Gii-ni-bskaabii niigaanzijig matkimagak. Gchi-nendang miinwaa maamiikwendang, gii-noondaagozi: Naabin, naabin, zhe, geyaabi te zaagidwin odeying, naagadawenjigewin biinjeying bemaadzijig. Niigaanzijig matkimagak gii-daapnaanaa. Miinwaa owe pii giizhigak Migizi gii-bi-aawi e-baa-wiindamaaged anamewinan miinwaa waamjigewinan. Mii iw.